Matfey, 11-ci bölüm. Açan İisus verdi bu nasaatları 12 üürenicisinä, gitti oradan, ki üüretsin insanı hem nasaat etsin onnarın kasabalarında. İoan Vaatizedici kapandaykan işitti Hristosun işleri için. Yolladı kendi üürenicilerini sorsunnar Ona: "Sänsin mi O, kim lääzım gelsin, osa başkasını mı bekleyelim?" İisus cuvap etti onnara: "Gidin da söleyin İoana, ne işidersiniz hem ne görersiniz: körlär görerlär, topallar gezerlär, lepralılar paklanêrlar, saarlar işiderlär, ölülär dirilerlär, fukaaralara İi Haber nasaat olêr. Mutlu o, kimin için Bän köstek olmayacam." Açan onnar gittilär, İisus başladı sölemää insana İoan için: "Ne çıktınız görmää çolda? Bir saz mı, ani lüzgerdän sallanar? Ne çıktınız görmää? Bir adam mı yımışak rubaylan giiyimni? Onnar, kim giiyimni yımışak rubaylan, padişah binalarında yaşêêrlar. O zaman neçin çıktınız? Bir prorok mu görmää? Aslı hem deerim sizä, ani o taa büük, nekadar bir prorok. Odur, kimin için yazılı: "Te Bän yollêêrım Senin önün sora habercimi, angısı hazırlayacek yol Sana." Dooru söleerim sizä, ani onnardan, kim karıdan duudu, yok başka bir kimsey taa büük İoan Vaatizedicidän. Hep okadar en küçüü Gök Padişahlıında taa büük ondan. İoan Vaatizedicinin vakıdından büünkü günä kadar Gök Padişahlıı için kuvet koyulur. Bir boyu kuvetlän bakêr ona el koymaa. Hepsi proroklar hem Zakon İoana kadar öncä söledilär, ne olacek. İstärseydiniz bunu kabletmää, odur İliya, angısı lääzımdı gelsin. Kimin var kulaa işitsin deyni, koy işitsin. Kimä benzedeyim bu boy insanı? Onnar benzerlär uşaklara, angıları oturêrlar meydannarda da baarêrlar kafadarlarına: "Çaldık sizä kavallan, oynamadınız. Çaldık sizä gamnı türkü, aalamadınız." Geldi İoan, ne iyärdi, ne içärdi, deerlär: "Onda var fena duh." Geldi Adam Oolu, hem iyer, hem içer, deerlär: "Hobur hem içkici, harççıların hem günahkerlerin dostu." Hep okadar ariflik gösterer işlerindän, ani o doorudur. O zaman İisus başladı azarlamaa kasabaları, neredä en çok kudretli işlär yaptı, zerä günahlarından Allaha dönmedilär. Vay sana, Horazin! Vay sana, Vifsaida! Zerä eer bu kudretli işlär, ani sizdä yapıldı, Tir hem Sidon kasabalarında yapılaydı, çoktan çuvallan giiyimni hem kül üstündä oturup, günahlarından Allaha dönecäydilär. Ama sizä söleerim, ani daava günündä taa ilin olacek Tir hem Sidon kasabalarına, nekadar sizä. Sän, Kapernaum, gökä kadar mı üüseklenecän? Diil, sän ölülär erinä düşecän. Zerä eer bu kudretli işlär, ani sendä yapıldı, Sodom kasabasında yapılaydı, o ayakça duraceydı büünkü günä kadar. Ama sizä söleerim, ani daava günündä taa ilin olacek Sodom kasabasına, nekadar sana. O zaman İisus dedi: "Şükür ederim Sana, Boba, gökün hem erin Saabisi, ani sakladın bunnarı arif hem fikirli olannardan da açtın evlatlara. Hakına, Boba, budur Senin istediin. Hepsini Bobam Benim elimä verdi. Kimsey heptän annamêêr Oolu Bobadan kaarä, hem kimsey heptän annamêêr Bobayı Ooldan kaarä, hem onnardan, kimä Ool isteer açmaa. Gelin Bana, hepsi yorgunnar hem üklü olannar, Bän sizä raatlık vererim. Alın üstünüzä Benim boyunduruumu, Bendän üürenin, zerä Bän yavaşım hem usluyum üreemdän, da siz canınıza raatlık bulacenız. Boyunduruum Benim iidir, hem üküm Benim ilin.